Аԥсны жәлар рпоет, арккаҩы 151 шықәса ихыҵра амш аҽны ҳтәылаҿы есышықәса еиԥш сынтәагьы апоет ибаҟа амҵан шьыжьнаҵы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит ҳтәыла аиҳабыра, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, аҵарауаа, иара убас ашкол хәыҷқәа. Анаҩсан иеизаз ааԥхьара рыман Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы имҩаԥысуаз аныҳәатә еиԥылара ашҟа. Аиԥылараҿы иӡырган Дырмит Гәлиа ирҿиареи иԥсҭазаареи ирызкны иҭыжьу «Абри соуп сара» захьӡу ашәҟәы. Дырмит Гәлиа ихаҿсахьа, иԥсабара, дызнысыз амҩа, игәакьа, идгылаз, изгәакьаз зегьы абри, зегьы-зегьы абас ихаҿы аныԥшуа, иара аԥсуа культураҿы зышьаҭа иркыз зегьы аныԥшуа, убасшәа агәҭакы иҟаз убригьы нагӡахеит. Уи даарагьы имариаӡамызт, ишыжәдыруа еиԥш. Амузеи аиҳабы Светлана Қәырсаиа еизаз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, аиԥылараҿы иазгәарҭо апрограмма атәы иааркьаҿны далацәажәеит. Абри ашықәс иалагӡаны аԥсуа телехәаԥшрагьы, абазаҿгьы, иара ус аҭыхыҩцәа, арежиссиорцәа, ажурналистцәа адырраҭарақәагьы ирацәаны иҟаҵан, Дырмит Гәлиа 150 шықәса ихыҵра иазкны. Убри азыҳәан нас абра амза 27 рзыҳәаны абра ҳаҩны аиааира згаз ҳәа, нас аиааира ауми, илауреатцәахаз аконкурс аҟан, ажурналистцәа реидгылаҿы, убри аконкурс аҿы аиааира згақәаз ҳәа иалаҳкааз, убырҭгьы ираҭәашьахоит аҳамҭақәа, абра ажурналистика амш аҽны, амза 27 рзы, февраль 27. Уи акы, даҽакы, ҳара ҳхаҭа абри Дырмит Гәлиа иҩны амузеи, нас Дырмит Гәлиа 150 шықәса ихыҵит, аха абри амузеи аартуижьҭеи, музеины иаартуижьҭеи сынтәа 50 шықәса ҵит. 50 шықәса ари нас шәышықәса бжакы ыҟоуп, имаҷӡам, аха аҭоурых аҿы уахәаԥшуазар уиаҟарагьы ирацәам, аха абри 50 шықәса рыҩныҵҟала, абри амузеи аҩныҵҟа, абри аҩны аҩныҵҟа, абри ахәышҭаараны, еиқәырханы, маҷ-маҷ акәзаргьы ԥхьаҟа игоу, маҷ-маҷ акәзаргьы, зҿлымҳара, ауаа ирымоу, еизырҳауа, абас ала, иахьа уажәраанӡа иаазгоз ауаа рџьабаа рацәоуп, аиаша азыҳәа. Убри иазкны, абри аҩны аҭоурых иазкны, аҩны инадҳәаланы ателефильм ҳара ҳамчала, ҳара аколлектив абра аус зуа ҳамчала иҟаҳҵаз афильмгьы иахьа ишәҳарбар ҳҭахуп. Аныҳәатә программа аартын ахәыҷбаҳча «Алашара» ааӡамҭацәа иаздырхиаз ақәгылара ала. Иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи, ԥхыӡк ицаз угәырҩома, мшыннырцә иҟоу џьабоума? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи, уахьцара дуԥхушьома, ма даҽакы гәнугома? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Сара стәыла шәҵа Аԥсны, унықәыԥш ара ашьхантәи уаԥшны, абра амра шьарда еилашоит, ажәҩангьы мыцхәы ицқьоуп, иаҵәоуп. Амшын уҭахзар, уааи арахь. Аҟәа ҳаҟан жәа ҳазны, саби сареи уа ҳаицны, Аҟәа дууп, Аҟәа ԥшӡоуп, амшын ахықәаҿ иара шьҭоуп, шәаԥыџьаԥла уи ҭаҳәоуп, Бзиаҿала еилаҳәоуп, ацырцырла уи чаԥоуп, мра шәахәала икәабоуп. Ала бзиа иабоит абысҭа, ажьа акәзар акапуста, аха хла ажьа абал, Икалоит акәаӡгьы агәаԥхара. Анаҩсан апоет иажәеинраала даԥхьеит аҵаҩы Нарҭ Дбар. Харантә иааз сасра, икарандашь кны дсазҵааит сара. Суҳәоит исоуҳәаразы, уазусҭада уара? Сара адунеи ду аԥасоуп, иара убри алагь сара сышхәаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсуоуп, аԥсуа жәлар рԥасоуп сара. Ажәытәӡа зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказцаз иреиуоуп дара. Сара саԥсуоуп, стәыла хәыҷала сыҽхәоит, сара бызшәала сырзааигәоуп, срашьоуп аедыгьқәа, черқьесқәа уҳәа. Сара срашьоуп ажәларқәа зегьы адунеи аҿы инхауа. Сара сырԥоуп абылра, аццышә иалҵыз, сара сырԥоуп ԥхьаҟа ицауа ажәларқәа. Сара саԥсуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара исашьоу иашьа соуп. Сара саԥсуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамадоу саԥоуп. Ажәалеи сахьалеи еиҿкаау ашәҟәы Дырмит Гәлиа иԥсҭазаареи ирҿиареи ибзианы ианубаало, еиҿкаауп, еиқәыршәоуп. Уи аганахьала амузеи ахылаԥшыҩцәа русура атәы шымҩаԥысуаз еиҭалҳәеит амузеи аусзуҩы Маиа Кәыҵниаԥҳа. Ирацәоуп иҭҳажьыша ҳаԥхьаҟа иҟоу уи салам шәҟәқәа, уи иара изырҳәахьоу, иара изыркхьоу. Аха абри амамзаара, алшара ахьмаҷу азыҳәан амузеи аусзуҩцәа зегьы рыхьӡала исҳәар сылшоит, зегьы гәыла-ԥсыла иазыҟоуп, аха иҟоуп иҳалшо, иҟоуп иҳалымшо. Иахьа уажәраанӡа иҳалымшеит аҩнахы апроект ашьақәыргылара, уи ҳара иҳалымшеит. Иахьа уажәраанӡа иҳалшеит иҟоу еизго ацҵара, аизырҳара, афондқәа рзырҳара, иҳалшаӡом ареставрациа аҟаҵара, уи аспециалист аҭахуп, уигьы ҽа блакала иахәаԥштәуп, иазхәыцтәуп. Уи акы, иҩбахаз ари знапы алакыз амузеи аусзуҩцәа зегьы Светлана Вилор-иԥа аԥхьа шәнаргылан, Геннади Шьаликәа-иԥа иҭабуп идуӡӡаны. Ҳара иаҳҭахын иҵегьы фотоматериал, адокументқәа иҵегьы игәылаҳҵар, аха ацензура ҳәа аӡә дҳамангьы, Гена Аламиа ҳаӷәра ааникылон. Ихҭыс ду ашәҟәы еихаҳшьеит абас акомпозициа заҳуеит ирҿиара инапы злакыз афотосахьала документла, анаҩс иара ихҭылҵ ишьҭра иҟоу, нас анаҩс маҷк иҳарбеит амузеи аусура иахьатәи. Амузеи аԥсы шҭоу, иахьа иахьынӡанеихьоу. Ашәҟәы азеиԥш редакциа напхгара азиуеит Аԥсны жәлар рпоет Геннади Аламиа. Ихцәажәара уи иаҭахуп ҳәагь саҟаӡам, ара дыззымдыруа аӡәгьы шәаҟаӡам, зегьы, инысыб иоума, даҽакума, даҽакума, иҩымҭақәа роума иззымдыруа аӡәгьы шәаҟаӡам. Акызаҵәык сара иахьа уажәраанӡа иџьасшьо, абри ауаҩ иахьа ҳгәы каҳауеит, егьиуеит ажәакала зны-зынла. Ма ҳгәарымҭеит ҳәа ҳангәаауа ыҟоуп, ма даҽакы, даҽакы калашәа ҳаҟоуп. Иара абри ихала заҵәык иашаҵәҟьаны уи нас уажәы аҩызцәа рацәаны иманы, ивагыланы, ицхраауаз рацәаҩын. Зны-зынлагь уахь идырххоит, ажәакала, иара иакәӡам иалагаз, иара иаԥхьа иалагазгьы аҟан егьин ҳәа усгьы зҳәақәо ыҟоуп, изыҩуагьы ыҟоуп. Аха абри ауаҩы абриаҟара иашаҵәҟьаны, абас инҭкааҵәҟьаны ихигаз зегьы-зегь удыруазар, ари ауаҩы анцәа иишаз иоуп акәымзар, ус дуаҩытәыҩсаны адгьыл аҿы изуаҩы ариаҟара илшоит ҳәа злаилшаз сара макьанагьы схаҿы исзаагаӡом. Убри узхәыцуа уаналагалак ауп, нас иагьа уадаҩра урықәшәаргьы, иага ԥсҭазаараҿы аԥынгыла уоургьы, уара ууаҩызар, уара агәра угозар, ужәлар урҭахызар, ужәлар рзыҳәан ухы уамеигӡо, ажәа мцхәгьы мҳәаӡакәа. Шәа ишәгәалашәозар, дықәгылан абри ажәлар ус џьара уадаҩрак ҟалар, ажәлар рҿы ақыҭа дцаны, иашьоук инраало, зегьы дрылахәны, рыԥсҭазаара далахәны дыҟан, аха ус дықәгылан ажәа ҟәазқәа иҳәогьы ус акгьы ааӡамызт. Иҟаиҵаз ари иԥсҭазаашьа зегьы-зегьы убри ҿырԥшыгас иҟаҵаны, ҿырԥштәыс иҟаҵаны, иахьатәи ажәлар рлахьынҵа зыӡбырц згәы иҭоу рхы иазхәыцыртә еиԥш убас иҟоуп иара иуаҩышьагьы иԥсҭазаашьагьы. Араҟа ианылеит здаҟам архивтә ҭаҵәахқәа, урҭ зегьы жәлары ирбаратәы ираҳаратәы ҭагылазаашьа ыҟоуп. Дунеи жәларбжьаратә мшы ҳәа иазгәаҳҭоит ари амш, Дырмит Гәлиа имшира. Даара символла ибеиоу мшуп, ҵакыла. Иҟоу зымҽхак дуу, нахьхьи-аахьхьи. Џьынџьуаа Ҭырқәтәыла иҟоу, Сириа иҟоу, Иорданиа иҟоу, адунеи иҟоу зегьы-зегьы абрахь иԥшуп абри амш аҽны. Избанзар, абри адоуҳамч ахыҵхырҭақәа зегьы абри ыҟоуп. Милаҭ доуҳамч ари ашәҟәы сара Светлана, сҩыза бзиа, раԥхьа ианҭыҵыз сааганы исылҭан, исгәыҵаҳәҳәа исыман сцеит, избанзар, ҩ-екземплиарк сыбҭан, аҩбагь сымоуп. Еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам. Дырмит Гәлиа иара иҭоурыхи иара игениалра зегьы-зегьы абри ианыԥшуа акалашәа еилагӡаны иоуп, са иџьасшьеит излеилашәыгӡаз. Гена Аламиа арҭ альбомқәа рҭыжьра, абас еиԥш иоу ажанр ала ашәҟәқәа рҭыжьразы аума илшахьеит. Ани иара ипоет дуӡӡара анаҩсангьы, шәгәалашәоит, «Черкесский мир» ҳәа журналк ҭижьуан, ссиршәа иҭыҵуан, нас «Абаза» ҳәа журнал, иабасоури ҳәа узышьҭалаша журналқәа ҭижьуан. Сасналиев изкны иҭижьыз жәбоит, Сулҭан. Арӡынба изкны, «Арӡынба иаамҭа» ҳәа иҭижьыз жәбоит, Валери Гангиа изкны иҭижьыз жәбоит. Ассирқәа ҭижьуан. Убри аамҭа ҳмузеи хазына абра ҳалаҭра ҳазхәаԥшуа, Дырмит Гәлиа имузеи Гена зеиԥш редакциа зиуа, дахылаԥшуа, дара акакала, акакала, акакала абарҭ алыԥшаахқәа зегьы еизганы абри иагәыларыгӡеит. Ара иаахьаз, адунеи ахьынӡанаӡааӡо иаахьаз ашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа рҳәамҭақәа рцыԥҵәахақәа ыҟоуп. Араҟа Дырмит изку ажәеинраалақәа иреиӷьӡақәа алԥшааны иҟаҵоуп. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирыҩхьоугьы, аурыс шәҟәыҩҩцәа ирыҩхьоугьы, наҟ аҳәаанырцә ирыҩхьоугьы. Ара Мушьни Андреи-иԥа Лашәриа ааигәа дҳаԥхеит, исеиҳәеит, зны сиазҵаан, Гамзатов Дырмит ииубилеи азгәарҭо 54 шықәса рзыҳәан, 54, шәа шәазхәыц закә шықәсаз. Бериа аарла ҳәа дықәҵны Аԥсны аԥсы анааивнагоз, Аԥсны дыҷкәынан, Расул Гамзатов ҳәа дцәырҵыз даан, дагхан дааит Даӷьысҭан, дышиашоз Дырмит асценаҿ даан днаган дидырбеит ҳәа сеиҳәеит. Нас ара дааргеит. Нас ажәеинраала иҩит Дырмит изкны Гамзатов. Уи шедевруп. Уи шԥеиҩу! Иаб иҟазшьақәагьы инибаалеит, анахь иҳәеит, арахь иҳәеит, ас иара аԥсуа нбан ҟазҵаз иҳәеит. Аха ауаа ирхашҭуеит, уара, уи. Ана ажурнал «Алашара» 60 шықәса рзыҳәан акы анырҵеит, ана «Амцабз» акы анырҵеит, ана ҽакы анырҵеит. Ара абарҭ ахьырҵәаҵәақәа, ахьыршәыгәқәа ҳәа иҟоу зегьы-зегьы еилыԥшааны, еилыҟәшәааны иааганы амозаика еиԥш абас иҟарҵеит, аха ари ус ирԥшӡаны, ихыркны иҟаҵоу акәӡам, ҵакыла иӷәӷәоуп зегь раԥхьа иргыланы, егьыс аестетика ӷәӷәа амоуп. Ари, абри ацәа шәахәаԥш ишыҟаҵоу, ари иара анбанқәа шыҟоу, нас ари ахьӡ иақәырҭәоу, арӡны иақәырҭәоу, арахь ашьҭахьгьы, ари апроект, аконцепциа амоуп. Традициала есышықәса Дырмит Гәлиа ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭаҳҵоит, ижәдыруеит. Маҷк иахьа амш иаҳнамҭеит ҳгәы иҭақәаз абаҟа амҵан, аха араҟа аус бзиа араҟа иацҵоуп, ибоит. Имшира аҽны иахьа ахҭыс бзиа мҩаԥысуеит. Абри, аиаша азыҳәан, даараӡа хҭыс дуны иахәаԥштәуп. Избан акәзар, абзиа, иарбанзаалакгьы абзиа аҳәынҭқарра иҟанаҵо, абзиа шыбзиоу аӡәгьы мап изацәкӡом, уи, ҳәарада, еснагь ихышхәалатәуп, иаҳзыҟамҵо ауп арыцҳара акәымзар, абзиа ари еснагь аӡыргара амазаауеит аԥхьаҟагьы. Иагьаанхоит. Ҳәарада, ижәдыруеит, иҵыԥх Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра Аԥсны инарҭбааны иазгәаҭан, зехьынџьара асекретарра иахаҵгылеит. Ҳара ашәҟәыҩҩцәагьы, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҟнытә 16 зҵаара акомиссиахь инагаз аиҳараӡак зегьы ирхаҵгылан. Иҟоуп иахьа уажәраанӡа акомиссиа зхәаԥшны инагӡоу, аха иҟоуп инагӡамгьы, уигьы, урҭгьы ари ашықәс ҳазҭалаз агәыӷра ҳамоуп инагӡахап ҳәа, избанзар аамҭала изхьымӡақәаз ҟалеит. Ари иахьа ҳзыхцәажәо, иӡырааго афотоальбом, саргьы нас, Гена Аламиа ҳҩыза аиҳабы, даара пату зқәаҳҵо, аҟаза ду инапы, илаԥш, инапы ишыҵыҵыз ҩашьаӡом, аиқәыршәашьа аганахьала саргьы маҷӡак аҟара ԥышәа хәыҷык сымоуп аганахьала, убри аҟнытә исҳәар сылшоит, аиашазы даараӡа ҵакыла аиқәыршәашьа, иара акомпозициа, аамҭа-аамҭала, период-периодла иара иану афотосахьақәа рцәыргашьа, дара-дара реимадашьа, реиқәҿыҭышьа, абри зегьы ус ишабалак иауӡомызт. Ари ас иԥшӡаӡа шьҭа ҳнапаҿы ианыҟала, зегьы имарианы иҟалазшәа аабозар ҟалап, аха сара ибзиаӡаны еилыскаауеит хаҭала, ари даараӡа аџьабаа рацәаны изыдҵоу акакәны иҟоуп. Аҭыжьымҭаҿы иара убас ахархәара рыман Гьаргь Гәлиа, Татиана Гәлиа, Наҭела Ҷичаева, Лариса Аргәын, Маиа Кәыҵниа, Милор Шьаҟрыл, Денис Чачхалиа, Владимир Попов уҳәа рҭыхымҭақәагьы. Акомпиутертә еиқәыршәара аус адылулеит Стелла Саӡба. Гәлиа иԥсҭазаара иазку ашәҟәы хәыҷык инаркны иҭагӡаны, убри даара ицәгьан, инапы злахәымыз акгьы ыҟамызт, атеатр аума, апублицистика аума, ажәеинраалақәа хазы, нас уажәларратә ԥсҭазаара зехьынџьара инапы алахәын, зегьы ахарбар ҳҭахын, зегьы ртәы хәыҷык-хәыҷык ҳәаны, излауала. Убри акәын ицәгьаз, избанзар аматериал даараӡа ирацәоуп, иҟам, ашәҟәы ианымлазгьы ирацәоуп. Нас зны ҳаибаргәаауан, зны ҳаинаалон, акы ҳашьҭалан иаҳзыԥшаауамызт, нас аха аҵыхәтәаны ицәгьамкәа иалҵит ҳәа соуп сара, ҭабуп ҳәа расҳәоит Маиагьы, Светагьы, есымша исыцхраауаз, есымша ателефон ала минуҭк ак сыгхар изыҩуан, ну, Гена Аламиа итәы ҳәара уи. Гена ида ашәҟәы зыҟаларымызт ҳәа соуп сара, зегьы еидызкылаз, зегьы зхәыцыз, асиужетны еишьҭазыргылаз, нас, иара иоуп. Ну, абас акәын аус шыҟаз, нас. Ацәа атәы хазы, Житков хазы иҟаиҵеит ацәа, уигьы нас зегьы иреиӷьу адизаинер ҳәа Аԥсны дыԥхьаӡоуп, иара иҭыхымҭоуп, иара иидеиоуп. Аҩныҵҟатәи аус са сус. Аҭыжьымҭа ацәа еиҿикааит Витали Жестков. Иара убас иӡырган Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи 30 шықәса ахыҵразы иазырхиаз ателефильм «Сара схәышҭаара». 1919 шықәсазы Гәлиаа рҭаацәара иацлеит. Диит рыԥҳа Татиана. Аԥсны аҭоурых аҿы урҭ ашықәсқәа ақырҭуа меншевикцәа анахаԥаз ишьаарҵәыраз аамҭан. Арҭ аамҭа цәгьақәа Гәлиаа рҭаацәара ишырныруазгьы, уи Дырмит дааннакыломызт. Арҵаҩра иҽахаршәаланы иаҳа-иаҳа иԥишәон икалам. Иҭыҵит ҳаԥсуа литература зхылҿиааз раԥхьатәи ажәабжь «Атәым жәҩан аҵаҟа». Еизигон Аԥсны аҭоурых аматериалқәа. Уимоу, усҟаноуп адунеи анаба уи инапы иҵыҵыз раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны». Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза аканал азы.